กันเดียว มันจะใส่ใจกันเดียว มันจะหามไปสู่ห้องยาเออนะเนาะ ถ้าว่าจะดูใจเมก็ดู ถ้าดูใจโผก็ดูตี้ ก็ดูใจเมก็ดูตี้โผตกยาก ดูตี้โผตกยาก สับสนเหมือนกันนะ เอาแถมกำนะว่า ถ้าจะดูลูก หื้อผ่อตอนพ่อแม่เฒ่าแก่ชรา พ่อแม่เฒ่าแก่ชราเนี่ย ใผจะมาผ่อมาคอยเลี้ยงดูปูปาดผ่องจ๊าเอ้ยนะ แต่ถ้าหากว่าจะดูปี้ดูน้องตี้กานออกต๊องเดียวกันมา ผ่อตอนตี้การแบ่งมรดก นี่นะ เป็นสัจธรรมเหมือนกันเด้อ อันนี้นะ ความจริงมันยาวแล้วเนี่ยนะ ตกลงกึ๊ดไม่ได้ ไม่ได้ เอา อันนี้แถมกำหนึ่ง ฝนตก แดดออก ฟ้าฮ้อง ใผลือห้ามได้ ห้ามได้ลือ นี่ ก็ว่า ฝนจะตก แดดจะออก คนจะเกิดลูก เนี่ย หรือว่า ว่าพระน้อยจะสิก แปลว่าตุ๊เจ้าเนอะ พระน้อยจะสิก มันถึงห้ามบ่ได้เนาะ ห้ามไฟบ่หื้อมีควันก็ถึงห้ามบ่ได้ ห้ามตะวันบ่หื้อออก มันก็ห้ามบ่ได้นะ ห้ามฝนบ่หื้อตก ห้ามแดดบ่หื้อออก ห้ามฟ้าบ่หื้อฮ้อง ใผห้ามได้ลือ นี่ เช่นเดียวกัน การนินทาเนี่ย มันมาตั้งนินทา พี่น้องศรัทธาเนอะ นินทาแปลว่าเล่าขวัญ นินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้แต่พระปฏิมายังราคิน เหตุไฉนคนมนุษย์เดินดินอย่างเฮาจะสิ้นคนนินทา นี่ พระเจ้าอยู่ในโบสถ์ในวิหาร เปิ้นจะบอกจะว่าหยัง ใผเขายังเล่าขวัญบ่อยู่ เปิ้นปากแต๊อะ นินทากาเลเนี่ย เพราะว่า นัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะ เพราะว่าเช่นเดียวกัน การนินทา บ่ว่า เฮาบ่สามารถที่จะห้ามคนอื่นบ่หื้อนินทาเฮาได้ เนี่ย ไปโตยกันสามคนน่ะ เตียวโตยกันไปอ่ะ หมอหนึ่งแวะเข้าประตูห้องมาน่ะ โดนเล่าขวัญโตยหลังแล้ว วันนี้อ่ะ โดนเล่าขวัญโตยหลังแล้ว ลุงเอ้ยนะ แต่เมื่อฝนตกเอ้ยเนาะ แดดกล้า เฮาสามารถหลบเข้าตี้ร่มเงาได้ เนี่ย ชายคากา หลบเข้าเฮือนได้นะ เหมือนกับการนินทาว่าร้าย เฮาห้ามเขาบ่ได้หรอก แต่กันเนาะ ห้ามบ่ได้ เปิ้นจะเล่าขวัญเนาะนะ เปิ้นฮักเฮา เปิ้นก็เล่าตังดี เปิ้นฮักเฮา เปิ้นก็เล่าตังเสยอ่ะนะ มันก็เป๋นไปธรรมดา โลกธรรมแปดประการ แต่เฮาสามารถห้ามใจ๋ของเฮานี่บ่หื้อจิตตกเพราะคำนินทาได้ นี่ แล้วปัญญา ปล่อยเปิ้นเล่าขวัญไป เขาเล่าขวัญ เฮาก็กึ๊ดได้ว่า เออ เฮายังอยู่ในหัวใจ๋เขาอยู่ กึ๊ดว่าอี้ง่ายๆ เนาะ ฉะนั้นญาติโยมตังหลาย คนเฮานี่มันถูกนินทาหมดอะ พระพุทธองค์เปิ้นตรัสไว้ว่า เวลาตี้แขกมาเยี่ยมเยือนบ้านเฮา บ้านเฮือนเฮานะ หากเจ้าของบ้านนำสำรับกับข้าวอันเลิศรสมาต้อนรับ มีหยังพ่อง จะไปลาบมาสู่กัน อันนี้เพราะว่า แต่แขกบอกอิ่มมาจากข้างนอกแล้ว บ่ทานกับข้าวสำรับ บ่ทาน บ่ทานกับข้าวสำรับนั้น ถามว่า กับข้าวนั้นจะตกเป๋นของใผ แล้วก็เป๋นของใผ ของเฮาน่ะเนาะ คำตอบก็คือ ตกเป๋นของเจ้าของบ้านนั่นเอง นี่ การสาปแช่ง การด่า การดุ ก็ดุจเดียวกันเนอะ การแจ้ง การด่าก็ดุจเดียวกัน ถ้าว่าเขาด่าเฮามาไอ้น่ะ แล้วเฮาบ่รับไอ้น่ะ เขาบ่รับ มันก็จะตกเป๋นของเขานะ ตกเป๋นของคนด่านั่นแหละเนาะ แล้วก็ฝนจะตก แดดจะออก คนจะด่าเฮา ห้ามได้ลือ ห้ามได้ ห้ามปากคนอื่นบ่ได้หรอก ห้ามใจ๋ตัวเองดีกว่า นี่ หักห้ามใจ๋ตัวเก่าไปนะลุงเด้อ นี่ อันนี้สุดยอดเนอะ คนเขียนคม เพราะว่าเขียนคมความคิดสอง อันนี้ในเมตตาธรรม อาจารย์ท่านพระครูสิริปริยัตตา ตยานุศาสตร์เนาะ หนังสือเปิ้นเนาะ เอาเปิ้นมาเผยแผ่เนาะ เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยม ต่อนี้ไปก็เอาแถมแล้ว ลุงตั้งธรรมไว้แล้ว จะเตสนำเตสธรรมบรรยาย ธรรมบรรยายเรื่องหยังอะตุ๊ สัจธรรมแห่งชีวิตเนอะ นะ ณ โอกาสบัดนี้เองนะ เอาตึงสองอย่าง ทั้ง FM AM ทั้งแห้งชามน้ำชาม รักพี่เสียดายน้อง ตุ๊ลุงทองเปิ้นว่า ตั้งนะโมก่อนเด้อ สัจธรรมแห่งชีวิต ฟังกันไป นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จาติปิ ทุกขา จราปิ ทุกขา ติ ณ โอกาสบัดนี้ ตนโตแห่งตุ๊ลุงก็จักได้น้อมนำเอาพระธรรมเทศนาข้อคิด อันเป็นสาระสัจธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ปอเป็นแนวตาง เป็นบ่อเกิดแห่งสติปัญญา หูตาสว่างแจ่มแจ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ก็มีอุบาสกอุบาสิกา คุณเฒ่าคุณแก่ เปิ้นฟังกัน นอนฟังกันก็มากหลายเนาะ ฟังกัน นอนฟังกันในรายการสัพเพเหระ บางพ่องก็คอยเก้อ ก็นึกว่าท่านอาจารย์ ท่านอาร์ต เอ้ย แปลว่าตุ๊ลุงเนี่ยเหมาะ ไปกายเสียงกันตัวเนอะ แล้วก็หรือว่าผู้สูงอายุนะ เปิ้นฟังกันนักกันหลายนะ เป็นผู้เจริญโดยวัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ผ่านฮ้อนผ่านหนาวมายาวนาน กำบ้านเฮาเปิ้นบอกว่า ผ่าน หันตะวันมาก่อนนี่เนาะ อาบน้ำฮ้อนมาก่อน เป็นคนสู้ชีวิตเลี้ยงดูลูกหลาน นะ ยะการงานจุนลูกหลานน่ะ ปิ้นใหญ่หน้ากาบ้านมา ปิ้นฝั่งปิ้นฝา มีเหย้ามีเฮือนไป ก็หมดความอาลัยแต่ลูกเต้าเขาแล้วนะ เขาปิ้นดีมีกิน ก็ในขณะนี้เป็นวัยที่เฮาได้พักผ่อนแล้วเนอะ ศรัทธา ความจริงเนี่ย จำเตยก็ยิ่งเฒ่าก็ยิ่งเข้าหาการนะกะ อย่างเพิ่นว่าน่ะเนาะ ยิ่งเฒ่าก็ยิ่งเข้าหาการนี่น่ะเนาะ แล้วว่าเดี๋ยวนี้มันเฮาวัยพักผ่อน วัยผ่อนหนักหื้อปิ้นเบาเนอะลุงเนอะ ผ่อนหนักหื้อปิ้นเบา ผ่อนหนักหื้อปิ้นน้อย เกยแบกเกยหาม มันหนักๆ นะก็หามเบาๆ ไว้พองนี่นะ เกยกินข้าวหนักๆ กินข้าวลำนะ ลดลงก็ขาดรสชาติไปเหมือนกัน ยามเมื่อหนุ่มๆ นะ อุ้ย กินหยังก็ดูดีดูลำนี่นะ เกยมวนเกยสนุกสุขเสริญ ก็ผ่อนลงนะ ก็ผ่อนจืดจางลงไป เพราะเป็นหยังจึงเป็นอย่างอี้ ก็ลองกึ๊ดผ่อลอ ป้ออุ๊ยแม่ป้า ไอ้ดู ศรัทธาเจ้าข้าตังหลาย ก็เพราะว่าสรีระร่างสังขารของเฮาเนี่ย มันบ่เหมือนเก่าเหมือนเดิม มันทรุดโทรมลงไป เจ็บป่วยเมื่อยไข้นะ อายตนะภายใน ภายนอก มันบ่ค่อยมีประสิทธิภาพนะ อายตนะภายในมีหยัง ตา หู หูดัง ลิ้น กาย ใจ นี่ ตานี่เกยแจ่มแจ้ง แสหูขีมก็ได้ ก็เลยฝ้าฟาง หูก็ตึง ลำโพงก็ฟังบ่ค่อยถนัด ก็บ่ค่อยชัดเจนนะ หูนะ ลิ้นคือเกยสัมผัสรสอาหาร โอ้ย คุมลิ้ว หอกกำเนี่ยเน็ดเลยนะ มันก็จืดจางไปนะ บ่ลำเหมือนเก่าเหมือนเดิม เหมือนเฮาหนุ่มเฮาแน่น ร่างกายของเฮาก็หย่อนยานเหี่ยวแห้งไป บ่มีกำลังวังชาเนอะลุงเนอะ ผ่อโต เก่าฮ้อนเถอะนะ เหมือนเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไก เฮาใจ๊มาเมินมันก็ผุปังไปนะ ใจ๊มาเมินมันก็ผุปังไป รถก๋าเครื่องยนต์กลไก เปิ้นยกเครื่องได้ คนเฮามันยกเครื่องจะได้ แต่แท้ได้อยู่นะ เปิ้นเป่นหัวใจได้นะ แพทย์เดี๋ยวนี้เจริญเนอะ เป่นปอด เป่นหัวใจ เป่นได้หมดอะ ซะนะ ใครเป่นโหนะเนาะ เป่นโหนี่ก็ตายนะ ดู แต่เอาโหที่มันงามเอาไปเอาโหคุณหล่อๆ มันหน่อยอ่ะ มันเปลี่ยนแปลงได้ ใจก็กึดไปบ่เหมือนยามหนุ่มๆ เนอะ จิตใจก็บ่เหมือนยามหนุ่มยามกำ มันเฉยช้าไปจะหื้อน่ะ เนี่ย ความจดจำก็มาเลอะเลือนไปเนอะ ลืมหน้าลืมหลัง ได้หลังลืมหน้า นี่ รวมความแล้วนี่ ความแก่เฒ่าชรานี่บ่ดีเลยเนอะ มาถึงลงเปิ้นเรียกว่ามัชฌิมวัย เข้าเขตใกล้ปัจฉิมวัย ปัจฉิมวัยนี่สุดท้ายแล้วลุงเนอะ นะ ความต้องการทรัพย์สมบัติ แก้วแหวนเงินทองของหยังภายนอก ก็ลดความทะเยอทะยานอยากไปนะ ไปอยากได้แล้วนะ ฮู้จักอิ่ม ฮู้จักปอ ฮู้จักหยุด ตางพระเปิ้นเรียกว่าสันโดษ ยินดีของที่มีอยู่ตานะเนอะ นี่ก็เป็นอัน อันนี้อันอู้ถึงผู้ที่เฒ่านะ ผู้ที่เฒ่าที่เปิ้นมีบุญนะ อู้ถึงว่าคนเฒ่าที่มีบุญอยู่อย่างสันโดษนะ แล้วก็มีคุณภาพ มีศีล มีธรรม เปิ้นว่าเฒ่ากินเฒ่าตาน อย่างป้อออกแม่ออกเนี่ยกะ ที่เปิ้นฟังธรรมกันนี่นะ เป็นเฒ่าลูกหลานไหว้ เฒ่าคุบเข่ากลางจาน เฒ่าคบหลานน้อยอ่อนนี่นะ ความจริงนี่ แก่เฒ่านะ ความจริงแก่เฒ่า ติดใจบ่ได้ก็มีเนี่ย ที่เฮาเปิ้นว่าเขาลักษณะว่าจะได้ เขาลักษณะว่า เฒ่าเพราะกินข้าว ก็แก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะเกิดมาเมินนาน แล้วก็เปิ้นว่าบ่ขวนขวายหาบุญกุศล นี่ เป็นเฒ่าแก่เฮ็ดลุ่ม แจน้ำกินได้ก็ เป็นเฒ่าตาบอดหูตันนี่ว่าหั่น เฒ่าอันธพาล นี่ เฒ่าลูกหลานหน่าย เฒ่าตัณหาราคะ แล้วก็เฒ่าบ่ฮู้วันพระวันศีล นี่ เฒ่ามักกินมักจม มันถึงกินได้เตี้ยเนาะ เฒ่ามักกินมักจม เปิ้นก็ว่าความแก่ นี่ ความแก่นั้นมีประโยชน์มากมายหลายอย่าง ลองเปรียบเทียบนะ แยกแยะดูผ่อว่า เช่น ต้นไม้ที่มีอายุยืนนาน ต้นไม้ที่มีอายุยืนนานก็มีคุณค่า มีประโยชน์จะนะนะลุงเนอะ มีเป็นไม้แก่นแข็งแรง บ่โกงใน เป็นต้นว่าไม้สักก็ดีเนี่ย ไม้สักทองนี่เป็นต้นนี่นะ ก็เป็นไม้ที่มีกา มีราคา ตรงกันข้าม แก่ เปิ้นว่าไม้แก่ อายุนานได้ แต่ว่ามันโกงในอ่ะ ใหญ่หลวงโกงใน มีหยังพองไม้เนี่ยนะ ใน ตางในมันผุมันก่อนไปว่ะ บ่มีแก่น ก็คงทนถาวรนานบ่ได้ เอาแปงเสาก็อยู่บ่ได้มื้นนะ ก็ไร้กา บ่มีราคา หาราคาบ่ได้นะ เป็นต้นว่าไม้มะละกอ แม่หลวงฮู้จักอะ มะละกอคือหยังอะ ฮู้จักเหรอ ไปฮู้จักโยมมาขึ้น ก็ไม้มะละกอก็คือมะกล้วยสีเปานั่นก็ยังฮู้จักนะครับ มะกล้วยสี มะกล้วยติดอ่ะ มะละกอเป็นกำไทยนะ แล้วก็มะกล้วยติดนี่ก็เป็นกำเมืองไทยยอง เพราะว่ามะกล้วยสีเปาเนี่ย จะแก่ประเภทไหนศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ เป็นไม้ไผ่กาเนี่ย เป็นไม้หยังต่างๆ ไม้ซางเนี่ย หน่อซางหางไม้ ไม้เอามาแปงเสาเฮือนก็บ่ได้ ไม้ซางก็ได้อยู่ แต่มันบ่มื้นอ่ะ 3 ปีก็เมียปลูกกินอันนี้ อยู่บ่ได้มื้นนะ ปอหลวงแม่หลวง ปอเฒ่าแม่เฒ่า นี่นะ เปิ้นเขียนไว้นะ จะแก่ประเภทแบบใดลองกึดดูเนี่ย เอา กึดดูเอาเอง จะแก่แบบไม้แก่นนะ หรือว่าจะแก่แบบไม้โกง อันที่มันผุก่อนไปอ่ะ เป็นปี้เป็นบัวเนี่ย บ้านเฮาฮ้องคนมีอายุว่า ปอเฒ่าแม่เฒ่า หรือบางท้องที่เปิ้นก็ฮ้องกันว่าปอหลวงแม่หลวงนี่นะ ปอหลวงแม่หลวง ปออุ้ยแม่อุ้ย รวมกันก็หมายว่า หมายถึงคนที่มีอายุนักนะ คนที่มีอายุหลาย อายุนัก ฮ้องเรียกทั่วๆ และทั่วๆ ไปว่า คนแก่เนี่ย คนแก่ คนแก่สมัยยุคไฮเทค มักจะบ่ค่อยว่า บ่สดชื่นลื่นหูอะนะ เต้าใด ฟังแล้วหดหู่หัวใจบ่สู้ซ่า เปิ้นว่า คนฮู้เก่าหน้าเปิ้นก็เลยเป๋นนะ เป๋นศัพท์ เป๋นศัพท์หมายว่าผู้สูงอายุนี่ ผู้สูงอายุนี่นะ ฟังแล้วก็มันราบรื่นหู บ่หดหู่หัวใจ มีกำลังใจขึ้นมาอย่างแฮง เนาะ ความจริงเนี่ยเปิ้นบอกว่า มันก็แก่ไปตามลำดับขั้นตอนเนอะ ถึงจะมาถึงจุดแก่ง่อมไหมนะ ก็มาตามขั้นตอน เปิ้นเหมือนเอาก่าพันธุ์ไม้ที่เอาไปปลูกนี่นะ ไม้หยังก็ตามเถอะนะ เดิมที เดิมทีเดียวนั้นมันก็ตุ่นน้อยๆ เล็กๆ ใบดอกผลเนี่ยก็ยังบ่เจริญงอกงามเตื้อเด้อ ปอลงไปลงการผ่านเวลาไป ก็ออกดอกออกผล มีกิ่งก้านสาขาเนี่ย จุนว่า เปิ้นเรียกว่า จุนว่า ชราผุก่อนเหี่ยวแห้งไป ฉันใด คนเฮาก็ฉันนั้นเนอะ ศรัทธาเนอะ นักปราชญ์เนอะ เปิ้นฮู้ ผู้ฮู้ นักปราชญ์ผู้ฮู้ เปิ้นจัดความแก่ไว้สี่ประเภท เอาละ สี่ประเภทมีหยังพ่องหลวง ประเภทที่หนึ่ง เปิ้นว่าแก่ไปตังหน้าเหมือนขึ้นต้นไม้ เริ่มที่ลำต้น ก่อนที่จะไปถึงยอดถึงปลายไม้นะ ก็หมายความว่า การเกิดมาก็เป๋นทารกก่อนนะ เป๋นละอ่อน เป๋นอาน้อยนะ คนยองบอกว่าอาน้อย หรือว่าละอ่อนอันเดียวกันนะ เป๋นเด็กละอ่อนอยู่ วิวัฒนาการเจริญวัยใหญ่ขึ้นมาจนเป๋นผู้ใหญ่เนี่ย อันนี้เฒ่า เปิ้นว่า ประเภทแรกนะ เฒ่าประเภทแรก สอง แก่ลงนะ แปลว่าแก่ลงเสื่อมลง อวัยวะต่างๆ ก็เสื่อมคุณภาพลงไปนะ รอวันเวลาเข้ากรุเข้าโรง โอ้ ใจอ่อนนะเนี่ย รอวันเวลาเข้ากรุเข้าโรง เข้าวัด เข้าวัดยังแควนนะกะ เข้าโรงพยาบาล ในที่สุดก็เข้าป่าเหวป่าจ้า ดู ต่างใดต่างหนึ่งเนี่ย อันนี้นะ ข้อที่สามนะ ข้อที่สอง ต่อไปข้อที่สาม แก่สุกสุกดิบดิบ เอาแล้ว แก่ว่าแก่ตำตึก บ่ขึ้น เปิ้นว่า บ่ขึ้น บ่ลุ่ง ประเภทนี้เปิ้นเรียกว่าเฒ่าหัวงู เปิ้นว่าเฒ่าหัวงู ที่เขาฮ้องกันว่านะ อันหยังก็ทำนองนั้นน่ะนะ เฒ่าหัวงูทำนองนั้นน่ะ เปิ้นว่านะ ปาคุ้มดีคุ้มฮ้าย บ่ค่อยมี น้ำธรรมกำสอนไว้ประดับติดโตตนกำแล้วแหละนะ วัดก็บ่ได้เข้า พระเจ้าก็บ่ได้ไหว้นะ ขันเข้าตอกดอกไม้ก็บ่หันตื้อเข้าวัดเอ้ยนะ บ่มีหิริความละอาย เฒ่าประเภทนี้เปิ้นว่าเฒ่าหูวายวะ เฒ่าซ่าหูวายนะ เฒ่าดายดอกนี่ เฒ่าเถื่อนเฒ่าป่านี่เหรอ เปิ้นจะหือ เฒ่าเถิน เปิ้นว่าเฒ่าเถินเฒ่าป่า แล้วก็เฒ่าห่าเฒ่าผีเนาะ อันนี้นะ ประเภทนี้นะ ศักดิ์ศรี เสียศักดิ์ศรีโตเก่า บ่มีกา อันนี้ประเภทที่สามเนี่ย ประเภทสุดท้ายสี่เนอะ หลวงเนอะ อันนี้ประเภทที่สี่นี่สุดท้ายนี่ เป๋นป้อหลวงแม่หลวงเขานี่กะ เป๋นหมู่ศรัทธาเฮาเจ้าข้าตังหลายเนี่ยเนอะ เปิ้นว่าข้อที่สี่นี่เป๋นเฒ่าศีลเฒ่าธรรมนี่ จิตใจใฝ่ตังดี มีสติ มีสัมปชัญญะ วางโตวางตนเหมาะสมนะ บ่จ่มบ่ด่าไผ บ่ด่าลูกบ่ด่าหลาน มีเมตตา มีพรหมวิหารธรรม เมตตา เอ็นดู กรุณา กรุณา มีความฮัก ความสงสาร เอื้ออาทรต่อลูกต่อเต้า มุทิตา นี่ เปิ้นว่าพลอยยินดีกับลูกกับหลานเนอะ เขาได้ดิบได้ดีแล้วก็อันมุทิตาของเขา เปอบ้าน เปิ้นว่าเปิ้นบ้านเปิ้นจองนะ บ่คิดอิจฉาริษยาหยัง เปิ้นได้ดิบได้ดีก็พลอยยินดีกับเปิ้นนี่นะ บ่จ๋านินทากำฮ้ายหื้อเปิ้นนะ บ่หวั่นไหวต่อกำเสียดสีนินทา เป๋น เป๋นตี้นับถือ เป๋นตี้น่านับถือของวงศาคณาญาติ ปิ้นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานเนอะ แล้วก็ปิ้นเฒ่าโผดนิพพาน นี่ แม่หลวงเขาเนี่ยกะ ป้อหลวงเขาเนี่ย ที่ฟังเนี่ยนะ แม่นหมดอะ ที่เปิ้นฟังก็แม่นหมดอะนะ ปิ้นเฒ่าโผดนิพพาน เฒ่าลูกหลานไหว้ นี่ เดือนจีปีใหม่มาเนี่ยนะ ปวด โอ้โห ลูกหลานก็จะมานี่ เอาข้าวแคบข้าวแตนมานี่ เอาเสื้อเอาผ้าใหม่มา เอามาตานหื้อป้อหลวงอีแม่หลวงนี่นะ แล้วก็แหมเฒ่าเนี่ย สูขอไปยังปลูกแล้วหรือเปล่า ยังมาทำงานลุงหนานี่พ่อง มันก็แล้วแต่ป๋าระมีไผมันน่ะเนาะ อันนี้เปิ้นก็เฒ่าลูกหลานไหว้เนอะ คันไผปบใส่ก็ไข่ได้ แล้วก็ยินดี ปิ้นตี้ยินดี แล้วก็เหมือนมีแก้วมีแสงอยู่กับบ้านกับจองเนอะ จุ่มเน่อยินใจ เปิ้นว่าดังกำพังเพย เปิ้นว่า เฮ้อ ดังกำพังเพย เปิ้นว่า จอมปลวกอยู่กลางตุงกลางนา เปิ้นเลยว่าแสงข้าว คนเฒ่าอยู่กับหอกับเฮือน เปิ้นว่าแสงหอแสงเฮือนหนูเนาะ นะ ก็หมายเอาคนเฒ่าที่มีศีลมีธรรมอย่างป้อหลวงแม่หลวงเฮานี่กะนะ ฉะนั้นท่านสาธุชน คนดีมีสติปัญญา การพิจารณา มหันตภัยแห่งความชรา ความเฒ่าความแก่นี่นะ มันมาเยือนเฮาแล้ว เนี่ย ส่วนว่า ส่วนมากเพียงแต่ฮู้หัน ฮู้หันของคนอื่นเนี่ย โอ้ เปิ้นว่าคิงก็เฒ่านักแก่ ดูได้นะ ตุ๊ลุงก็ไปหันเขาว่า โอ้ สูเขาก็เฒ่านักแก่นะ มาแยงหัวแว่นบุตรสะดุ้งยา เปิ้นว่าเฮาเฒ่าหรือเขา เปิ้นว่า อื่น ไปว่าให้คนอื่น แล้วก็เลยว่าคนอื่นนี่เฒ่าชรา คนอื่น วิพากษ์วิจารณ์ เล่าขวัญเปิ้น กล่าวขวัญเปิ้น บ่ได้นึกโหนถึงโตเก่านะ วันหนึ่งเฮาก็จะต้องเฒ่าแก่ชราเหมือนกันหมดนะ ดังที่พระบรมศาสดาเปิ้นตรัสไว้ว่า ชาติปิทุกขา นะ ชราปิทุกขา ก็คือความเกิดก็มาเป๋นตุ๊กข์แต๊เน่อ ความชรา ความเฒ่าความแก่ก็มาเป๋นตุ๊กข์เน่อ สุดท้าย ชราปิทุกขา เกิดก็เป๋นตุ๊กข์ เมื่อว่ามีแก่ ก็มีพยาธิทุกขา ความเจ็บป่วยเมื่อยไข้ ความเป๋นตุ๊กข์ นี่ ความเจ็บป่วยก็เป๋นตุ๊กข์ เมื่อว่าเฮามาคิดถึงก็มีมรณสติ มรณปิทุกขา ก็คือ ความตายก็เป๋นตุ๊กข์ นี่ ก็ตายก็เป๋นตุ๊กข์ นี่ ตุ๊กข์กับลูกกับหลานพ่องนะ จ้วยกั๋นนะบ่า นะ เปิ้นได้ซ่อมเน่อนะ ยังก็ประหยัดพ่อง เนี่ย ความเฒ่าความแก่ ถึงว่าปุถุชน คนสามัญชน คนธรรมดา ก็ยังคงบ่มีใผยอมรับนะ ยอมรับความเต็ม นะ ให้หน่อยเด้อนะลุงนะ เดี๋ยวยังจะว่าทำเมืองอยู่นะ คนที่เคยฮัก คนเคยฮัก เคยไปมาหาสู่สนิทสนมกั๋น จากกั๋นไปนมนาน ปอมาหันกั๋นในงานมาปะใส่กั๋น เอ้า ก็มักจะถามกั๋นว่า เดี๋ยวนี้อายุได้เต้าใดอ๋อ สบายดีก่อ เนี่ย เปิ้นจะตักตายกั๋นจะอี้นะ ความจริงนี่เปิ้นจะหื้อถูกต้อง เปิ้นก็บอกว่า โอ้ ปี๋นี้นี่อายุเสี้ยงไปเต้าใดแล้วจ๊ะ เนี่ย นะ อายุเสี้ยงไปเต้าหื้อแล้ว ไปเต้าใดแล้ว อี้ถึงจะถูกว่ะ เปิ้นว่านะ เพราะอายุตี้ได้มาก็คือเวลาก๋านตี้ผ่านไปแล้ว เฮาก็เฒ่าแก่มาติ๊กๆ ก็บ่สามารถตี้จะเอาคืนมาได้แม้แต่วันเดียวเน่อ มีภาษิตเปิ้นกล่าวรับรองไว้ว่า อัจจยันติ อโหรัตตา ชีวิตัง อายุ ขียติ มัจจานัง กุนนะทีนังวะ โอทะกัง ก็หมายความว่าเนี่ย เปิ้นแปลเป๋นไทยนะ วันคืนนั้นย่อมล่วงไป ล่วงไป ชีวิตเฮาก็ย่อมหมดไป หมดไปเน่อ อายุของสัตว์หมด ย่อมหมดไป เหมือนน้ำตี้มันเหือดแห้ง แม่น้ำน้อยมันเหือดแห้งไป วาบ กำเดียวก็แห้งไปอะ นะ ฉะนั้นกำว่า กำว่าแก่ ฟังแล้วมันหดหู่หัวใจ๋ มันบ่ลื่นหู นะ มันจะเงียบเหงาเศร้าซึม นำมาสิ่งดีๆ นำเอาสิ่งดีๆ ออกไปนะ ก็เอาหยังไปอะพ่องนะ ก็ตี้เฮาเคยฮักมันอะหยังพ่อง ความสวย ความงาม ความหล่อนี่มันเอาไปหมดอะ บ่หื้อเฮาปิ้นตูได้อย่าได้เนาะ ต๋าตี้เกยดำสนิท ปุตตุ ผ่อหยังก็ผ่อไก่ ผ่อไก่แส ฮู้คิมได้หมด โอ้ ก็ปิ้นต๋าสองเจียนไปนะ กำใส่แว่นนี่อ่านได้ดู ตุ๊ลุงก็ว่านั่นนะ แล้วบัดนี้มันไปตีหันที่นี่ แล้วปะตูกันมีแว่นเนี่ย ปะตูกันปั้นก็ได้เลย เอาได้ ต๋าฝาดต๋าฟางว่าเนี่ยเนาะ เหลืออ่าน เหลือใส่แว่นนี่อ่าน พอกุ๊กกุ๊กมามาเนี่ยนะ แข้งขาตี้เกยดีดพึดๆ ก็มันขึ้นห้วย ขึ้นดอยลอยห้วยก้านี่ ขึ้นดอยปิ้นมอน ปิ้นมอนกระฉับกระเฉง ก็มันฮู้ว่ามันอ่อนเพลียเมื่อยล้าไปหมดเนาะ ลุกก็โอย นั่งก็โอย อย่างตุ๊ลุงเนี่ย เอาลุกอย่างโง่อะ เอากุ่นลุกก่อนนะ กลับมาเปลี่ยนแปลงเป็น ต๋าสองจั้นไป ต๋าเฮาเนี่ยนะ ฟันก็สองหน คนก็สามขาเนี่ย โอยหนอ เปิ้นว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ต้านศรัทธาสาธุชน พุทธศาสนิกชนตังหลายว่า เปิ้นว่า ลอง อันนี้แหละเปิ้นเรียกว่าสัจธรรมแห่งชีวิตเนอะ ความแก่ นำมานะ ความแก่นำเอาความสวย ความงาม ความหล่อของเฮาคืนไปหมด ผิวพรรณวรรณะเกิดเต่งตึงนะ ขาวผ่องเป็นยองใย กับหย่อนยาน มีปานดำ ปานแดง ปานขาวนะ แล้วก็เหี่ยวแห้งไป นำมา นำความตุ๊กข์ ปิ้นหนุ่มปิ้นสาวเผาเสน่ห์นะ เดี๋ยวตุ๊ลุงจะจ๋ามแล้ว คันหูดังเหาะ ความสุขสันต์หรรษาไปตวยนะ นำเอาของเฮาตี้ดีๆ ไปหมด พละกำลังเฮาก็เหมือนเก่าเหมือนก่อน เป็นปริศนาธรรมบทหนึ่ง เปิ้นบอกว่า ไผได้พ่อง ดำแล้วขาว ยาวแล้วสั้น มั่นแล้วคลอน นอนแล้วนิ่ง เอา เฉลยว่า ผมเนอะ ผมโหเนอะ ยามหนุ่มมันดำนะ ดกดำสนิทน่ะ พอว่าแก่มาก็มันงอกสูญซานอันนี้ ขาวโพลนไปหมดอ่ะ ต๋าเกยผ่อไกล ผ่อไกล กับสั้นไปนะ เขี้ยวตี้มันมั่นคง ฟันของเฮาน่ะ ปุตโต เคี้ยวคาราบาวลุยไฟน่ะ หนังควายจี่เนี่ยจะเน็ดอ่ะ บ่เดี๋ยวนี้ไปเอาได้ บริหารขากรรไกรเนี่ยเอาไม่ได้แล้วนี่น่ะ แล้วก็นอน นอนบ่ดิ้นบ่โต้ง ก็ไปปิ้นสางนอนดิ้นโต้ง ก็คือหมดลมหายใจ นี่ สรุปแล้วบั้นปลายชีวิตก็ต้องวางตั๋วหื้อสบายสบาย ไปยึดมั่นเนอะ พักผ่อนได้ลงเนอะ พักผ่อนเนอะ คือบ่โลภ บ่โกรธ บ่หลง ทำหื้อจิตใจของเฮาเนี่ยผ่องใสเนอะ ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม แล้วก็เข้าไปวัดไปวา ฟังเทศน์ฟังธรรม ถือศีล แล้วก็ศีลห้าศีลแปดก็ดีนะ ทำบุญสุนทานไป สุขภาพของเฮาก็จะเบิกบาน จิตใจของเฮาจะเบิกบานแจ่มใสเนอะ ดังบรรยายมาก็คงจะพอสมควรแก่กาลเวลา เรื่องสัจธรรม แห่งชีวิต ก็อวสานไว้เปียงเต้าอี้เนาะ แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลุงปุงไว้เปียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 จบลงไปศรัทธา สัจธรรมแห่งชีวิต ก็เป็นน้ำธรรมคำสอนที่ว่ามีคติธรรมเนอะศรัทธา คติธรรมในธรรม นำมาเสนอหื้อศรัทธาญาติโยมตังบ้านตังจองได้ฟังกั๋นเนาะ ตี้จริงก็คนฟังก็ บ่หลายเมื่อแลง จะมาฟังกั๋นก็ต๋อนเจ๊ากำนึ่ง เมื่อคืนกำนึ่ง เมื่อคืนเบิดต้านพระครูจะออกเด้อ ปุดแหลกของเดิน ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรม เอาปอนนี่ก่อนเนอะศรัทธา เอาปอนสองต๋อนแล้วเนี่ย ปอนถึงสาธาโว ถึง ณ บัดนี้ เอาปอนนี่ก่อนเนอะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เอาแล้ว จบลงไปแถมผูกนึ่งเนาะ ผูกก็เซาะมาแถม เอามาแถม มาเตสนาธรรม หื้อศรัทธาได้ฟังกันตังบ้านตังจองตังหอตังเฮินนะ ย้อมจิตย้อมใจกันไป ถ้าว่าศรัทธาเงียบเหงาอยู่คนเดียว เดียวโดดนอด ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนก็มานอนแอมนอนใกล้ ก็ฟังเทศน์ไปเด้อโยมเด้อ เอาธรรมเป็นกู้เป็นกิมไป เป็นธรรมเป็นกู้เป็นกิมกันไป นะ เอาอันสัพเพเหระ เอิ้นเอามวลงานสันเล่าไว้ครับเนาะ ของอาจารย์บุญเพลิน ยาวิชัย เอามาแก้ขัดฆ่าเวลาได้จะดีอะเนาะ เอาเรื่ององค์ขนมเนาะ ขนม แบบว่าขนมไอ้นะ เรื่องเหนียวเหนียวอะนะ ขนมสัพพะ เป๋นจะหื้อผ่อง ขนมตี้มันเหนียวเหนียวเนี่ย ขนมจ๊อกอะ ดู ขนมจ๊อกนี่มันเหนียวเนอะ ขนมเข่ง ขนมจ๊อกนะ คนเฒ่าตี้เปิ้นใส่สแตนเลสใหม่ๆ นี่ การกินบ่ได้ เคี้ยวบ่ได้ ดู เคี้ยวกำย่ำนี่ได้ กำยกนี่บ่ได้ สแตนเลสนะ ขนมจ๊อกเนี่ยมันตึงเป๋นเจ้า เป๋นอัน เป๋นเก๊าแต๊ๆ เนาะ มีการมีงาน เจ้าก็ได้มาหน่อยเนี่ย ตุ๊ปี้ทองคำเอาหื้อไปโฮงตาน ขนมเหนียวเหนียวเนี่ย ขนมจ๊อก ขนมห่อตองเมาะๆ ก็คือขนมเข่งเนี่ย ขนมเข่ง ขนม น้ำยาเจ๋งๆ ก็คือขนมเส้น ขนมจีน มันตึงเป๋นเก๊าแต๊ๆ ขนมจีนนี่นะ กำว่าโฮงตานนะ บ้านไหนเมืองไหนมันมีเด้อ มีเด้อ มันตึงเป๋นเก๊า ขนมจีนนี่นะ ขนมเส้นนะ โฮงตานกา ก๋วยเตี๋ยวกาเนี่ย เปิ้นนี่ชอบเอาไปออกโฮงตานเด้อ ขนมตี้ละอ่อนชอบกิ๋น ขนมหยัง ขนม ก๊อบแก๊บเนี่ย ขนมก๊อบแก๊บนี่เป๋นจะหื้อนะ ขนมตี้ขายเป๋นแพ็คเนี่ย ก็คือขนมตี้ห้างแมคโคร ขนมห้างแมคโคร โอ้ ขนมปังปิ้งก็ลำเนอะ ขนมตี้กิ๋นแล้วมีโจ ก้อนโตๆ ก็คือขนมไหว้พระจันทร์เนี่ย ขนมไหว้พระจันทร์นะ ขนมถั่วดินมีได้ ขนมตี้ม้วนเป๋นอันเป๋นอันก็คือขนมโรตีสายไหมเนี่ย ขนมตี้เปิ้นนึ่งอยู่ในไห ขนมจีบ ขนมจีบนะ ศรัทธา แล้วก็ขนมตี้เวลากิ๋นบ่ต้องรีบก็คือขนมโก๋เนี่ย ขนมโก๋นี่ลำนะ ก่อนมันปิดสมัยละอ่อนว่าแล้วเนี่ย ขนมโก๋เนี่ยนะ มีแต่เมินมาแล้ว ขนมโก๋นี่ ขนมตี้เปิ้นเอาใส่แก้วโหลนี่ก็คือขนมหลอดจ่อง ขนมหลอดจ่องเนอะ ขนมตี้เปิ้นเอาจ้อนกวัด เป๋นจ่อง เป๋นห้อง เป๋นห้อง ขนมครกเนี่ย คนเรารักกั๋น เกยเล่าประวัติขนมครกเนาะ ขนมคนรักกั๋นเนี่ย ประวัติขนมครก ขนมตี้เอาฝ้ายตัดจ๋น ครบก็คือขนมจั๊นเนี่ย ขนมจั๊นนะ ขนมตี้เปิ้นกั้นนั่นก็คือขนมต๋าลนะ ตี้เปิ้นกั้นขนมน้ำต๋าล ขนมต๋าลน่ะเนาะ ขนมหวานก็คือขนมทองหยิบทองหยอดเนี่ย ขนมตี้เปิ้นงามไม้ ขนมจื้อบ่างาม ใบบ่างามบอดนั่นนี่ขนมหยัง ขนมกะหรี่ปั๊บนี่ อันนี้เรื่องของกิ๋นเนาะ ของกิ๋นขนมนมเนยต่างๆ เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเน่อศรัทธา เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง ก็วันนี้ก็ได้มาบริหารเวลา อู้จ๋าปราศรัยกับญาติโยมตังหลาย ในวาระโอกาสตี้ได้มาตกมาแตน ก็เสียดายเวลาอย่างเจเจเปิ้นว่า เพราะว่าวันนี้เป๋นวันศีลโตย ศีลใหญ่ ศีลหลวง ศีลเดือนยี่ปิง แล้วก็ปิงปุดโตยอะ นะ ศรัทธา ศักดิ์สิทธิ์เน่อวันนี้นะ ปิงปุดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แต๊ๆ อันนั้นก็ศรัทธาญาติโยมมีก๋านมีงานตี้ไหนตังใด วันนี้เฮาก็หยุดยั้งยอบยั้ง เพราะว่าเปิ้นเป๋นวันศีล เมื่อค่ำยามคืนเปิ้นก็จะลอยกระทงกั๋นเนาะ ตังฝั่งน้ำปิงนี่เฮอฮาเมือกอะ แต่ว่าเปิ้นบ่จัดงานนะ แล้วเปิ้นก็จะเอาอันกระทงมาลอย ปู๋จากระทงลอยกั๋นนะ ลอยเคราะห์เนาะ เพราะว่าปู๋จา เปิ้นว่าปู๋จาสุมาน้ำนี่กะ สุมาคารวะแม่น้ำคงคาก็เนี่ย ความหมายมันมีหลายอย่างเนาะ แล้วก็กระทงนี่มันก็มีหลายอย่าง กระทงนี่คือสะโตงนะกันเนาะ สะโตง สะโตงที่เฮาสวดเฮาถอนน่ะนะ กระทงก็เหมือนกัน ความทุกข์ความยากหื้อมันไหลลอยน้ำปิงไป บ่หื้อมันมาอยู่กับเฮาอะเนาะ เจ็บป่วยเมื่อยไข้หื้อมันหอมมันหายไป เอ้ยนะ โอ้ เจ้านี่มันมาไข้ อันกระชั้นชิดไปหน่อยนะ อันนั้นเซาะธรรมมัน อานิสงส์ตานผางประทีปกา เอ้ยนะ เปิ้นมีเนาะ ฉะนั้นมันเซาะคุณหายากหน่อยนะ ธรรมพญากาเผือกกาเนี่ย เปิ้นเอาเตสน์ธรรมเมื่อเดือนยี่ ปิงนี่นะ ธรรมพุทธาภิเษกกานะ ธรรมอานิสงส์กองโหล เดี๋ยวเปิ้นก็มี โหลพระเจ้าก็มี แต่เฉพาะถิ่นเนอะ บางทีบางแห่งเดี๋ยวเปิ้นก็มีเดือนสี่ปิงบุ้นเนี่ย แต่บางทีบางแห่งเปิ้นก็เอาตอนเดือนยี่ปิงเนี่ยนะ ที่โหลพระเจ้า ตามโหลผิงไฟพระเจ้า มีเฉพาะถิ่นเนาะ ฉะนั้นคณะศรัทธาญาติโยม ฮีตไผฮีตมันเนาะ ตกเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตาม อยู่บ้านใดก็เอาไฟบ้านนั้น จะเปิ้นมีวัฒนธรรมของเปิ้นอย่างนั้น เฮาจะไปอันคุยวัฒนธรรมเปิ้น บ้านตูเขาจะอย่างอี้นี้อ่ะ ก็มันก็ เฉพาะถิ่นเนาะ ถิ่นเปิ้นก็อย่างอั้นมาเนาะ ศรัทธา ก็งานบุญกุศลก็มีกันหลายตี้อยู่เนอะ วันนี้นี่ก็คือคืน เป็นวันสุดท้ายของการตอดกฐิน ตึกเตียงคืนเนอะ ตอดกฐินนะ ถ้าข้ามเตียงคืนไปแม้แต่วินาทีเนี่ย มันผิดกฐินแล้วเนอะ แต่เป็นกฐินก็ปีหน้าผมกำอ่ะ ถ้าวันล้ำเตียงคืนนี้ไปก็จะเป็นผ้าป่าไปอ่ะนะ ฉะนั้นบางทีบางแห่งนี่ไปก็ตอดเมื่อคืนก็มีนะ เล่งขันตกก็มีนำก่อนอ่ะ กฐินกับผ้าป่ากำก่อนนี่เปิ้นจะเล่งกัน แต่บ่าเดี๋ยวนี้มันง่ายเนาะ ซับเตอร์เนี่ย โอ้ ศรัทธา คนบ้านเฮานี่เต็มวิหาร เปิ้นมารถตู้เดียวน่ะ เปิ้นหอบเงินหมื่นเงินแสนมาเนาะ ก็อันนี้ก็มันอยู่ที่การต้อนรับประทับใจ ปีหน้าเปิ้นก็มาแถมอีกอะเนาะ ฉะนั้นก็หื้อเฮาทั้งหลายมีความสามัคคะสามัคคีฮักแปงแฝงใฝ่กันเนาะ อยู่กันไปฟังกันไป ช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกันไป จะไปจังกัน หื้อฮักกันแปงกันเหมือนปี้เหมือนน้อง นะ เอาละเนาะ ตุ๊ลุงก็บริหารเวลาแตนเปิ้นมาก็พอสมควรเวลาเนาะ วันพุธก็ค่อยปะกันแถมใหม่ วันนี้มาตกมาแตนเปิ้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดตกบกพร่องไป ก็ขอสุมาอภัยกับญาติกับโยมเนอะ วันพุธนี่ก็จะได้เซาะธรรมมาเตสน์นะ กันต่อไปจะส่ง งานหรือว่าจะเอาอันเสริมสัญญาปฏิน้องเจเจเนอะ ฮับส่งต่อไป รายการต่อไปเปิ้นมาอยู่ถ้า อาตมาขอลาก่อนเนอะ โชคดีมีชัยเหมือนกันกู้ก็กู้คนเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง กินของฮ้อนใจ๊จ๊อนก๋าง ล้างมือบ่อยๆ จ้วยป้องกั๋นโรคลุต๊อง อาหารที่มีกะทิ นม และไข่เป็นส่วนประกอบ บ่ควรทำไว้ล่วงหน้าเกิน 4 ชั่วโมง เพราะเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสอาจปนเปื้อนอยู่กับอาหาร ทำหื้อบูดเสียได้ง่าย กินเสร็จก็เก็บใส่ตู้เย็น ที่สำคัญห้ามกินอาหารสุกๆ ดิบๆ หรือมีกลิ่น มีฟอง เพราะเชื้อที่ปนเปื้อนจะเยียะหื้อเมาหัว มีไข้ เจ็บท้อง และถ่ายอุจจาระออกมาเป็นน้ำ บางรายอาจรุนแรงถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือด ส่งผลกระทบต่อระบบประสาท เกิดอาการชัก เป็นลม หรือรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต โดยเฉพาะละอ่อนและผู้สูงอายุ หากเกิดอาการดังกล่าว หื้อดื่มน้ำเกลือแร่ทันที กินอาหารที่ย่อยง่าย และหากรุนแรงถึงขั้นฮาก ถ่ายออกมาเป็นมูกเลือด มีไข้ หื้อฟั่งปาไปหาหมอทันที หรือโทรสอบถามได้ที่ กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 เจียงใหม่ 053-140-774 ถึง 6 หรือสายด่วน 1422 อากาศก็ฮ้อน คนก็เผา เอาจะใดกันดีปี้น้อง ถ้าบ่ร่วมมือกัน โรคภัยไข้เจ็บก็จะถามหา เพราะสูดควันพิษเข้าสู่ร่างกาย เป็นน้อยๆ ก็แสบหูแสบตา ไอ จาม เจ็บคอ มีน้ำมูก หนักขึ้นมาแหมหน่อยก็จะเป็นหอบหืด ตาแดง และเคืองตา ถ้าหนักกว่านี้จะหายใจลำบาก เจ็บหน้าอก โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคหัวใจ ต้องระวังหื้อดี เพราะอาจเกิดอาการหัวใจวายได้ คนเฒ่าคนแก่ ละอ่อน คนท้อง ผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ โรคหลอดเลือด และผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ก็จะต้องดูแลตั๋วเก่าหื้อดี หลีกเลี่ยงการอยู่นอกอาคารเมินๆ ไปไหนมาไหนก็หื้อใส่หน้ากากอนามัย คนเป็นโรคปอดต้องเตรียมยาหื้อพร้อม และที่สำคัญ หากมีอาการผิดปกติ หื้อปาไปหาหมอทันที ถ้าใครฮู้รายละเอียดเพิ่มเติม โทรสอบถามได้ที่ กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 เจียงใหม่ 053-140-774 ถึง 6 หรือสายด่วน 1422 ชีวิตมนุษย์ มีสุข มีทุกข์ ดีใจ เสียใจ ผ่านอุปสรรคและปัญหามากมายในแต่ละวัน สงบนิ่ง แล้วย้อนมองตัวเอง วันนี้วันพระ น้อมนำธรรมะสู่ชีวิต เตือนสติคนไทยทั้งชาติ ขณะนี้เวลา 17 ที่นี่ นา ฬิกา สถานีวิทยุเพื่อการศึกษา วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง สถานีวิทยุกระจายเสียงบริการสาธารณะ ออกอากาศ ณ อาคารเลขที่ 1 วัดบุญวาทย์วิหาร ถนนบุญวาทย์ ตำบลหัวเวียง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ทำการส่งกระจายเสียงในระบบ FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง เปิดรับสมัครพระภิกษุสามเณร และคฤหัสถ์ชายหญิง บุคคลทั่วไป ระดับปริญญาตรี หลักสูตรพุทธศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา หลักสูตรรัฐศาสตรบัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์ รับสมัครผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ม.6 กศน. ปวช. ปวส. หรือเทียบเท่า ระดับปริญญาโท พุทธศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา รัฐศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์ รับสมัครผู้สำเร็จระดับปริญญาตรีทุกสาขา นอกจากนี้ยังเปิดรับสมัครหลักสูตรประกาศนียบัตร 1 ปี หลักสูตรประกาศนียบัตรพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน เฉพาะบรรพชิต หลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์ เฉพาะบรรพชิต หลักสูตรประกาศนียบัตรพระพุทธศาสนา ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ หลักสูตรประกาศนียบัตรภาษาล้านนา รับสมัครบุคคลทั่วไป หลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารท้องถิ่น สนใจติดตามลามตวย ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง 054-209-454 ปัญญาโลกัสมิงปัชโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง รูปหล่อเมียนักมันตึงจ้างหนักใจ แบ่งสันกันไปทุกคนทั่วหน้า อย่าโกรธอย่าเคือง อย่าแจ้งอย่าว่า อย่าได้ดุได้ด่า อายตึงฮักกู้คน แบ่งสันปันส่วน บ่มีถอยหน เมียอายทุกคนฮักเต้ากันอย่างอี คำว่ามองสีตึงบ่มีอีน้อง เซ้ย เมียเก่าหื้อเป็นหัวหน้าเมียตั้งหลาย แบ่งสันกันไปคนละวันอีน้อง เจ็ดวันเจ็ดคนเต้ากันทุกห้อง บ่ต้องกลัวมองเรื่องบ่าเรื่องแพง อู้กันทุกกัน บ่มีกินแหน่ง ฮอสะปายควายจะข้ามแดง หามาไว้เต็มบ้าน แถมบ่เหมือนกะตึงมานพร้อมกันอีน้อง ต่างคนต่างอยู่ห้ามผิดเถียงกัน วันไผวันมันเมื่อแบ่งกันแล้ว ตารางเวลาหื้อสดใสผ่องแผ้ว แบ่งสันกันแล้วตรวจสอบได้แถมกำ เจ็ดวันเจ็ดคนแบ่ง